Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу ватанэгьлияр. РГВК-да кардик квай «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай чи дидед чӀалал кьиле физвай нубатдин передача башламишзава чна. Къенин чи передачадин мугьман ва суьгьбетчи Дагъустан Республикадин кьилин университетдин, яни ДГУ-дин филологиядин факультетдин студент ва жегьил шаир Владик Нефирович Батманов я. Салам алейкум. Квез и чӀаван хийирар. Алейкум салам. Владик, жув халкьдиз чир авун патал, халкьдиз, тамашачийриз абурухъ галаз таниш хьун патал, куьне квекай, яни ери-бине гьинай я, квел машгъул я, гьихьтин школайра кӀелна, гьина хана чӀехи хьана, диде-бубадикай куьрелди са суьгьбет ая чаз. Зун 1995 лагьай йисан 16 лагьай октябрдиз Мегьарамдхуьруьн райондин Хуьрелрин хуьре дидедиз хьана. За сифте, де, аялрин бахчада чӀехи хьана зун, ахпа 2002 лагьай йисуз школадиз фена, 11 класс акьалтӀарна за гьана, ахпа алай вахтунда Дагъустандин гьукуматдин университетдин филологический факультетда за чирвилер къачузва. Заз хайи са стха ава, Вадим, диде-буба карчияр я. Чаз малум тирвал, куьн къелемдин устад я, жегьил устад. Мус гъиле кьуна къелем, гьи чӀавуз сифте цӀарар кхьиз башламишурди рикӀел аламани куь? Алама, лап хъсан рикӀел алама зи. Тарихдиз вил вегьейла, зи рикӀел хъсан алама. За сифте жуван шиир 2010 лагьай йисан декабрдин эхирда кхьейди, тамамдиз рикӀел алама. Гьам зи жуван сифте шиир зи билбилдикай хьана. ХъуьтӀуьн югъ тир, зи рикӀел алама, йифиз кьвед-пудралди ксун тавуна за кхьей шиир тир. Авайвал лагьайтӀа, захъ шиирар заз вад лагьай классдилай башламишна кхьидай ниятар авай тир. Амма кхьей шиирар заз авазва. Кхьена, муаллимриз, абуруз къалурайла, гьабуруз икӀ хуш тежез, хуш текъвез хьана, икӀ ма жувахъ уьмуьрдин тежриба авачир гьелелиг. Жув хъсан литературадин гъавурда гьатнавачир. ГьакӀ хьайила жуваз цӀар арадал гъиз четинзавай. Гьабуруз къалурайла, гьабуруз хуш текъвез, икӀ руьгьдихъ кьадай гаф лагьайла, жув руьгьдай аватиз хьана. Ахпа 2010 лагьай йисуз кхьена, къалурайла муаллимдиз, бегенмиш хьана муаллимдиз. Ахпа ада меслят къалурна чи райондин газетдиз гун. «Самурдин сес» газетдиз. Гьаниз за гьелбетда тухвана, вугайла, февралдин эхирдай акъатна газетдиз, «Билбил» тӀвар алаз жуван зи сифте шиир. Ахпа гьадалай гуьгъуьна «Ашукь Сакитаз» ва маса, «Лезги чӀал» ва маса шиирар кхьиз, яваш-яваш акъатна. Гьадалай лезги, ахпа «Лезги газетдиз» акъатна, Мегьамед Ибрагьимова акъудна «Лезги газетдиз». Ахпа гьакӀа А сифте къелем кьунин месэла ни таъсирна квез? Я тахьайтӀа куь таъсирна куьне, куь рикӀ ацукьна и пешедал, и кхьинрал, яратмишунрал? Лугьун лазим я хьи, заз, авайвал лагьайтӀа, гъвечӀи чӀавалай зи икӀ шаир, яратмишунрал, шиир кхьидай ксарал зи рикӀ алай тир. ГьикӀ лагьайтӀа заз сифте шаир мукьувай акурла, яни заз сифте шаиррикай яз акур Желил Мурдалиев акур тир. Заз гьам ихьтин зурба ксуна, зурба икӀ жуваз са жуьре кас ихьтин, яни ихьтин зурба кас хьиз аквадай заз шаир. Гьа ксарал зун гъвечӀи чӀавалай ашукь яз, гьабурал таъсир, гьабурун гуьзчивилик кваз, гьабурал рикӀ алаз чӀехи хьанвайди хьайиди зун. Ана, ахпа гьа шиирар абур кхьиз, шиир кхьена, ахпа гьабурухъ галаз алакъада физ-физ, ингье шииратдин рекье жуван яратмишунар, жуван къелем, жуван бажарагъ алцумиз. Владик, чаз чизвайвал, куьн алай вахтунда Дагъустандин кьилин университет, ДГУ-дин филологиядин факультетдин студент я. Гьихьтин гьалара экечӀайди, мус экечӀнавай куьн, гьи курсуна кӀелзава, четин туштӀа гегьеншдиз кӀелунрин гьакъиндай са суьгьбет ая чаз. Зун Дагъустандин гьукуматдин университетдик алатай йисуз, яни сентябрдиз экечӀна. Аник зун за алатай йисуз, гьадалай вилик алатай йисариз олимпиадайра чи районда сад лагьай чкаяр лезги литературадин тарсуна ва республикада кьвед лагьай чкаяр кьуна. Республикада чкаяр кьурбуруз, кьурбурувай Дагъустандин гьукуматдин университетдик ва я маса-маса университетрик гьавайда, яни пулсуз экечӀиз жезва. Бес са экзамен вахкун тавуна экечӀдай ихтияр, ахьтин къарар авай кьабулна гьукуматди. Зун гьакӀа, заз 11 лагьай классдани кьвед лагьай чка хьана ва 10 лагьай классдани. Гьана заз гьана гьа кьве дипломни гваз зун экечӀна, алатай йисуз сентябрдиз экечӀна. Ана факультетда русский отделениени ава, русско-дагестанский отделениени ава. А за русско-дагестанский отделениеда кӀелзава. Гьаникай, гьана за сад лагьай курсуна ава, гьана жува чирвал къачуз ам ийизва. Гьадалай гъейрини за Дербентда социально-педагогический колледждин пуд лагьай курсуна кӀелзава. Гьана, авайвал лагьайтӀа, заочно кӀелзава за, ани учредитель, яни ректор тир Агъабалаев Имамудин Агъабалаевича, хъсан, жумарт, яратмишзавай касдихъ, яни кьатӀунар авай касдихъ къуьн кутадай, куьмек гудай кас я. Бажарагълу инсандиз куьмекар гузвай хва я ман, тушни? Эхь, гьелбетда, язва. Гьада заз зурба куьмекар гана. И яратмишунрилай, кӀелунрилай гъейри заз ада, чи халкьдин, лезги халкьдин бажарагълу ашукь Сакит авайди я. Гьадан чуьнгуьрни гана заз, са чуьнгуьр. Мад ва идалай гъейрини маса чуьнгуьр чиз кӀвале ама лугьузва, гьамни гуда лугьузва заз чуьнгуьрарни. Амма гьа куьне тӀвар кьур ректор гьа Агъабалаев Имамудин. Агъабалаев Имамудин. Имамудин. Гьам язва рагьметлу ашукь Сакит, гьадан миресрикай, гьадан хуьруьнви. Хуьруьнви, хуьруьнви, гьада. Аллагьди рагьметрай, зурба ашукь тир. Язва, зурба кас. Ахпа кьве чкада кӀелзава. Заочно хьайитӀани четин акъвазвачни кат-калтугун ина Дербентда? Четинвал авайвал лагьайтӀа, четинвални ава. Амма гьа касди вичиз чизва заз, гьамиша чирвилерихъ физвай кас тирди, гьа кардикай адаз хабар я, ашкара я. Гьада вичин патавай вичин пулунин такьатарни вичел къачунвайди я. Гьа идалай гъейри, ада гьана сессияр хьайилани, зи сессияра зун гьамиша сад-пуд югъ жеда гьанал фена, жува гьана чирвал къачуна, са бязи чирвал гьанал къачуна, кьвед-пуд югъ хьана, ахпа зун инал хтана гьерекатна, жува инал чирвал къачуна, гьа инал жува чирвал къачузва. Ана заз ахьтин еке четинвилерал заз ада ракъурзавач. Чи гажда куьмекар чи гузва заз ана. Ингье университетдикай гаф кватайла, ана вуна кӀелзавай отделенида чи ватандаш, зурба алим Гьажи Гашаров авайди, куьн таниш я? Гьелбетда, зун адахъ галаз лап зурба алакъада ава. Эхь, гьар къуз авайвал лагьайтӀа, гьамиша тарсарилай гуьгъуьна перемена хьайила, зун гьамиша гьада кафедрадал физ, рикӀер хьана, гьамиша ихтилатар ийиз яргъалди ацукьзавайди я чун. Тарсарилай гуьгъуьна шумуд сефер ихтилатар ийиз, адахъ галаз кафедрада ацукьзавайди я. Эдебиятдин сирер чириз, тийижир са гаф чириз, насигьатар гузвайди гьамиша заз ада. Лап хъсан кас. Гьелбетда, заз ада накь, заз ада вичин лезги эдебиятдин тарих тӀвар алай вичин сифте, вичин ктабни гана заз, вичин автографни чӀугуна, заз гьа ктабни гана. Багъишна ман? Багъишна заз. Сагърай, лап хъсан муаллим, инсандихъ, яни кьатӀунар авай, гележегдихъ, халкьдихъ рикӀ кудай, кьел квай ксарихъ, ксариз куьмек гудай муаллим. Инсанперес инсан я. Пара инсанперес кас язва. Ладик, алатай 2013 лагьай йисуз Ахцегьрин хуьре кьиле фейи Шарвилидин сувариз рикӀел аламатӀа чи гуьруьшда, вуна заз а чӀавуз куь къелемдикай хкатнавай эсерар ва ктаб, Билбил тӀвар алаз ктаб багъишна. И ктабдин гьакъиндай, адан къене гьатнавай эсеррин гьакъиндай, абурун манадин гьакъиндай са суьгьбет ая чаз. Эхь, Исамудин халу, лап зи хъсан рикӀел ама, за квез а ктабни гана, рикӀин сидкьидай яз. Пара сагърай. Гьа ктаб Кьасумхуьрел 2012 лагьай йисуз чапдай акъатна. Сажидин муаллим, чӀехи шаир Сажидина, Сажидин муаллимди гьа ктабдиз рецензияни кхьена. Гьа ктабдин гьакъиндай лагьайтӀа, ихтилат кватай чкадал лугьун за, гьа ктабдин тираж патахъай лагьайтӀани, тиражни чи школайри, чи райондин кьилин Фарид Загьидинович Агьмедован гьакъидихъ галаз за чи гьа ктабдин 300 экземпляр чи райондин школайризни ахъайна. Ктабдиз, ктаб пуд паюникай ибарат я. Сад лагьай пай шиир кхьихь, Владик. Ана гьар жуьре темайриз, ватандикай, ана халкьдикай, гьа темайриз лайихлу тир, гьа темайриз жигьетда хьанвай шиирар ава. Кьвед лагьай пай муьгьуьббатдин вилаятда тӀвар алайди я. Ана, гьелбетда, муьгьуьббатдин гьиссерикай, жува гузвай муьгьуьббатдиз гузвай къиметдикай раханва. Пуд лагьай паюнани бахшзава за. Яни жува шиирар шаирриз, ашукьриз, ахпа маса устадриз, пешекарриз бахшнавай шииррикай ибарат я. Ина за сифте кхьей шиирни авазва, за гьелбетда сифте кьиле эцигнава, гьамани за чи тамашачийрин фикирдиз гъизва. КӀелиз кӀанзаватӀа, инал кӀелурдан жеда квевай сад-кьве шиир, гьелбетда. За гьа тамашачийрин фикирдизни гъизва шиир. Гьар са инсан я вал гьейран, гьализ тада рикӀив девран. Акур лакъди дигай бустан, хкажда на ви сес, билбил. Виринра ви ава тариф, куьтягь жезва гатфар гьайиф, тахьурай гьич ви ван зайиф, чи гуьгьуьлдин гьевес, билбил. Гьикьван хьурай кьакьан тарцел, ша зи патав ацукь къуьнел, вавди рахаз ширин мецел, кӀанзава зи рикӀиз, билбил. Гьиниз физва лув гуз цавуз, туна багъда зун икӀ ялгъуз, мугьман хьухь заз мани лугьуз, вун хуш я шаирдиз, билбил. Гьелбетда, им за сифте кхьей шиир тир, гьадани зи ктабда чка кьунва. Билбилдиз тарифарзавай чӀехи эсерар авайди, чӀехи арифдаррин, чӀехи шаиррин, къелемдин устадрин. Инал вунани алава яз хъсан тарифарнава билбилдин. Гьа, СтӀал Сулейман. Мубарак хьуй. Мубарак хьуй. СтӀал Сулейманан, Етим Эминан, гьабурун чпин эсерарни и билбилдилай башламишнавайди. Чна инал винидихъ тӀвар кьур «Билбил» тӀвар алай куь ктабдилай гъейри мад гьихьтин газетриз, журналриз акъатнава куь эсерар? Гьелбетда, сифте-сифте чи райондин «Самурдин сес» тӀвар алай газетда чапзава зи шиирар. Шииррилай гъейри за гьаниз кроссвордарни чапзава, кроссвордарни акъатзава зи чи райондин газетдиз. Ахпа лугьун лазим я, чи республикадин кьилин «Лезги газетда» чапзава. Гьабурулай гъейри урус чӀалал «Жегьилрин сес» тӀвар алай газетдани чапзава. Ахпани маса мярекатриз бахшнавай шиирар, талукь тир ктабрикай зурна «Куьредин ярар» тӀвар алай медениятдин маканди акъудзава, маса чпин кӀватӀалрик кутазва зи яратмишунар. Ина им Шарвили сувариз бахшнавай ктаб я, има гьайиникни кутунва зи шиирар. Ина «Зи лезги халкь, гапурар яхци яз» тӀвар алай зи шиир кутунва гьайиник. Ахпа кӀанз... КӀелиз кӀанзаватӀа, буюр, кӀела. За куь фикирдиз гъи. Шумуд сефер гьужумнай чал душманри, кьве кьил алай, акьул фенвай иланри, хвенай чи чил меликдин мазанри, къул хуьх лугьуз хкажна ван, эллер. Картари чи гъилер кьуьнтел къакъажнай, тур галтадиз абуру хамар алажнай, а душманрихъ кичӀе тушиз акъажнай, чун паталди ганалдай чан, эллер. Зи лезги халкь, гапурар яхци яз, хквез тахьуй душман мад чал дили яз. Шарвилидин рикӀ къене ваз тири яз, къарагъдайвал къул хуьз жуван, эллер. Гьелбетда, ихьтин гьар жуьре изданийра, газетра шиирар чап авурла, жувакни гьевес акатда, жувани мадни яратмишунрин рекье, эдебиятда гьакъисагъвилелди кӀвалахиз, кӀвалахдай ниятар, фикирар, жеда. Заз алава ийиз кӀанзава, Владик. Гьевес акатда лагьайла, гьелбетда, куьн жегьил итимар я, жегьил шаирар я. Эгер далудихъай гьакӀ гьевеслувал кутадай кас тахьайтӀа, иллаки тек са манийвал гудай ксар хьана, кьулухъай гьевеслувал кутуна вилик, рекье твадай кас тахьайтӀа далудихъ, ана нетижа дуьз тежедач, хъсан тежедач. Гьелбетда, гьар... Къе иниз, чи студиядиз, чи передачадиз квез теклиф гьанай къвезва. Фикир кьатӀуна за, атазва за. Зи фикир. Гьелбетда, сагърай куьн. Им иниз къе эверун, иниз чи лезги халкь килигзава, къелемдин устадар килигзава, гьабуру къимет гуда, ахпа гьабуруз чир жеда. Гьабуруз вун акуна кӀан жеда белки. Ахпа кьилин месэла инал куьне къейд авурвал, гьевеслу жеда куьн. Авайдалайни, мадни къелем хци жеда. Дуьз. И кӀвалахда нетижаярни къвердавай хъсанбур жеда. Гьелбетда, гьелбетда, за куьне, чи лезги шаиррикни ква, шаирарни авазва заз гьамиша гьевес кутада, завай кьаз жеда гаф кватай чкадал. Желил Мурдалиев, Сажидин Саидгасанов, ана Кичибег Мусаев, ана Мердали Жалилов, Азиз Алем, Арбен Къардаш ва гьакӀ маса шаиррин тӀварарни завай кьаз жеда, гьелбетда, сифте яз чпин къелем алцумиз атанвай шаирриз куьмекар гузвай шаирар я ибур. Гьелбетда, гьевес кӀанда, гьевес кутуна кӀанда, манийвал гуз, кьез гуз хьайила, садавайни, гелкъвена кӀанда, гьевес кутурла, гьелбетда, гелкъверла, тарци емиш гуда. Гьа имани яратмишзавай ксунизни куьмек гайила, гьадани яратмишунарни генани хци жеда, михьи жеда, еке нетижаяр гуда. Зун терефдар я куь фикирдин. Неинки тек са вун ва маса жегьилар, гьахьтин яратмишзавай ксар, къелемдин устадар, жегьилар, маса рекьерай вужар аваз хьайитӀани, за вилик кутазва, за теклифзавайди я, за абурухъ галаз суьгьбетарзава, за абур къалурзава, ашкара ийизва. Абурун яратмишунар чи экрандилай чирзава халкьдиз, пешекарриз, чӀехи шаирриз. Гьабуру гьадалай гуьгъуьниз чпин меслятар къалурда, дуьз рекье твада, гъалатӀар хьанвай чкаяр эверна, месела, пака ваз эверна са бязи ксари, къелемдин чӀехи устадри лугьудайвал я. Я хва, вуна кӀелур шииррик ихьтин синихар ква. Флан вуна ви Билбил тӀвар алай ктабда авай флан эсердик ихьтин нукьсанар ква. Ибурал кӀвалах хъувуна кӀанда, кӀвалахни гьи жуьреда, гьи патахъ туькӀуьрна кӀанзава, гьикӀ хьайитӀа хъсан жеда, меслятар къалурун им зурба кӀвалах. Гьелбетда, мад сеферда ахпа нукьсанар ахъа хъийидач, квай нукьсан къалурайла. Алатай йисуз зи яратмишунрин алемда мад зурба са вакъия хьана. Бакуда лезги культурадин, Алам тӀвар алай лезги культурадин журнал чапзавайди, гьелбетда, чи лезги халкьдиз ашкара я, хабар я, еке тариф, еке машгьурвал югъ финикди жезва Алам журналдихъ. Гьа Алам журналди гуьзчив вилик кваз, алатай йисуз, яни 2013 лагьай йисуз, лезги поэзиядин антология тӀвар алай ктаб чапдай акъатнава. Гьелбетда, ина шад жедай кӀвалах ам я хьи, и ктабда зи кьве яратмишунни гьатнава. И ктаб гьазурнавайди Азербайжанда, Къусар районда уьмуьрзавай шаир Вагиф Гьажагъаев я. Гьада, гьа касди, а шаирди, и ктаб, поэзиядин ктаб кьве чӀалал чапнава. Лезги чӀалал ва азербайжан чӀалални таржума авунва. Ви вуч эсерар гьатнавани? Ина зи Шиир кхьихь, Владик ва Мугьман хьана Шалбуздагъдиз. Яратмишунрин и шиирар, и эсерар. Гьелбетда, за кӀелда, за куь фикирдиз гъида. РикӀе халкьдин тӀал аваз, адан дерди гьал акваз, мецел дидед чӀал алаз, шиир кхьихь, Владик. Гьар са хъсан кардикай, ракъин экуь зардикай, вафалу тир ярдикай, шиир кхьихь, Владик. Жагъур ийиз гуьзелар, тесниф ийиз гъезелар, машгьур ийиз хуьрелар, шиир кхьихь, Владик. Ахпа идалай гъейри маса шиир акъатнава, Мугьман хьана Шалбуздагъдиз. И шиирдин кьисметдикай рахайтӀа, и шиир за Шалбуздагъди кхьей шиир тир. Гьана зун, за виликай йисуз фейила, виликай йисуз зун кьве сеферда фена, са сеферда жуван стхадихъ галаз фена, кьвед лагьай сефердани бубадихъ галаз фена, дидедихъ галаз. Эренлардал фена? Пак тир Эренлардал фена. Гьам гьана кхьей шиир тир за и шиир. Садакьаяр суфрайрик кваз, рикӀе михьи ният аваз, зи сад лагьай ктабни гваз, мугьман хьана Шалбуздагъдиз. Мецел элгьем къулгьу алаз, вафалу тир дустар галаз, шиир кхьир чар къелем гваз, мугьман хьана Шалбуздагъдиз. Куьмек жервал Аллагьдикай, пай хьун патал гунагьрикай, пай къведайвал женнетдикай, мугьман хьухь куьн Шалбуздагъдиз. Им за гьана кхьей шиир тир. Сагърай, сагърай, пара сагърай, Владик, мубарак хьуй. Сагърай, сагъ хьуй, Самадин халу. Владик, эхирдайни са ихьтин суал. Ваз ви гележег гьихьтиндиз аквазва, ви яратмишунрин гележег? Заз, гьелбетда, заз гьеле исятда алай вахтунда за агъадихъ къейд авур ДГУ-да кӀелзава, ана бакалавриат пешекарвал кӀелзава за. Гьадалай гъейри ахпа кьуд йисуз са бакалавриат кӀелай гуьгъуьниз, ахпа магистратурадиз фидай ниятар ава заз. Ахпани са мукьвара Гьажи муаллимдихъ галаз ихтилатарни хьаначи, гьада, гьа касди, муаллимди вичи лагьана, вичин ихтиярда аваз, вичи аспирантурадиз гьахьдай куьмекни вичи гуда лагьана а касди, муаллимди зи. Гьелбетда, магистратура кьалтӀадай гуьгъуьниз аспирантурадиз фидай ниятар ава заз. Ахпа, гьелбетда, шииратдивай зун са кӀусни яргъаз жедач. Ну, чидач ман валлагь, килигин сифте. Гьана сифте кӀелна, кьалтӀана кӀанда. Ахпа кьисметди, вахтуни къалурда ман чаз сифте жеда. Ну, анжах лагьана кӀанда хьи, шииратдивай зун са кӀусни яргъаз жедач. Къелем гъиляй вегьидач. Къелем, гьелбет, эхь. Къелем садрани зи гъиляй вегьидач, шиир зи рикӀин кьарай я, шиир зи нефес я. Завай шиир кхьин тавуна завай къваз жедач. Кьве йисан вилик интернетда ихтилатарбур аватайла, гьуьжетунарбур хьана бес шиир патахъай. Бес икӀ Владиказ, инсанар има вири инсанар сад туш. Халкьдин мисал лугьудайвал, гъилин тупӀар сад туш лугьуда. ГьакӀ инсанар гьар жуьре я, фикирар гьар жуьре я, бес абуру шиирар икӀ я, тӀвакӀ я, ада кхьизвайбур туш лугьуз ихтилатар аватна интернетда. Ахпа куьне агъадихъ къейд авурвал, эгер сифте кас, сифте шиирар кхьизвай касдиз гьелбет гьевес кутун има кӀанзавайди. Гьевес кутурла, ада гуьгьуьлдихъ кьурла, гьевесдай аватда, ада ашкъи квахьда. Руьгьдай аватда, гьелбет. Гьанал ихтилатарбур ава шумуд ксари, за касдин тӀвар кьадач, гьам исятда чи яратмишунрин рекье кӀвалахзавай кас я, журналист я, жегьил. Гьада бес Владик икӀ я, тӀвакӀ я, бес ви шиирар на чуьнуьх къачузвай масанамизайбур я лугьуз ихтилатар аватна. Гьанални зун за, ахпа гуьгьуьл аватна ман зи авайвал, ада гуьгьуьл квахьна зи. Зун за интернетда ашкара авуна, зун за шиирар ам хъийидач, тӀвамида кхьин хъийидач лагьана за ам авуна. А жува лагьана за, жува шиирар кхьиз лагьана за, жува хуьда лагьана за, ну, халкьди, амма лагьана за халкьдиз гьеле къалурдач. Жуван гуьгьуьл адахъ кьанвай жуван фикир. Ахпа гьанал зун за жува, зун за чинеба хуьда, къалурдач кӀел чириз халкьдиз. Гьанал ахпа чи Бакуда шаир ава са Эйваз Гуьлалиев лугьуда. Гьадани, гьа касдини, гьа шаирдини заз гьамиша куьмекар гузвайди я, хъсан насигьатар, шииратдин рекье хъсан меслятар, хъсан рекьер къалурда. Гьада заз кхьена бес Владик лагьана, вавай лагьана шиир кхьин тавуна вавай къваз жедай туш лагьана. Гьа гафуни зун агъзур сефер зун руьгьламиш хъувуна. Гьелбетда. Гьана ахпа жува кун ма гьа касдиз зи фикирар кӀелна жува зун курди, жува фикир заз, гьада заз ашкара хьайидал, зун аламат хьана, ахпа за гьадаз къалуриз, ам ийиз, гьада гуьгьуьл кьаз фена. Вуч авачидан, и винидихъ вуна лагьай месэлаяр, кьуьрекар, ана пахилвилер, маса-маса месэлаяр арадал къвезвайди, яратмишзавай инсанрин арада, ата-бубайрилай, къадим заманайрилай. Гьам инсан вири, виринра, дуьньяда винел гьакӀ инсан вич гьакӀ халкьна. ГьакӀ хьайила, садазни яб тагана, къелем гъиляй тавегьна, гьакӀ жез чӀехи арифдаррикай арифдарар хьанвайди. ЧӀехи шаиррикай, чӀехи къелемдин устадрикай устадар хьанвайди. ГьакӀ жез-жез хьанвайди. ГьакӀ хьайила, са чӀавузни руьгьдай аватмир, хва, жуван кӀвалах давамара, вахъ ви рекье, яратмишунрин рекье авайдалайни чӀехи агалкьунар хьурай. Амин, сагърай куьн, Самадин халу. Гьуьрметлу дустар, гьа иналди чна къенин чи РГВК-да кардик квай «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай, чи дидед чӀалал кьиле физвай нубатдин передача гана куьтягьзава. Гьелелиг куьн вири сагърай.